Bon alors, ch'est un chasseur, i s'artrouve chés copains au bistrot et i raconte s'partie d'chasse. Et donc, ch'étot l'semaine dernière et i part à l'chasse au sanglier. Et donc, le v'là parti l'matin à 7 heures, 8 heures. Et cha faijot pas eune heure qu'i étot dins l'forêt que, putain, sur quo i tombe ? Un sanglier énorme, énorme, comme dins l'film Razorback l'aute fos. Et alors là, i dit, putain, i faut pas que j'garde min sang-froid comme cha. J'épaule, i épaule, i vise, et bam, i tire. Et là, l'sanglier, i est mort à terre. Alors, comme l'sanglier étot trop gros, cha l'faijot chier, i dit, putain, j'peux nin l'ramener à m'carette, tant pis, j'découpe un cuisseau et j'le fous sur m'n épaule. Alors, i découpe tout cha, et hop, i l'fout sur s'n épaule, et pis i part, i continue. Et là, eune heure après, incore un aute sanglier, ti, incore pus énorme que l'premier. Et là, comme dit, ni de là, là, i prind sin fusil, i vise, et bam, i tire. Et là, bah, évidemment, l'sanglier est mort, hein. Avec des Brenneke, ti, vingt Dieu, cha fait des dégâts. Et donc, i dit, ah, ch'est pareil, putain, j'peux nin l'ramener à m'carette, là, j'sus vach'mint loin et tout. Bon, tant pis, j'découpe un cuisseau et j'le fous sur m'n aute épaule. Alors, i prind sin couteau d'Rambo, tout cha, hop, i découpe sin aute cuisseau, et le v'là parti avec ses deux cuisseaux sur chaque épaule. Et là, t'as l'patron du bar, i fait, hé, Roger, téléphone ! Alors, Roger, bah, i quitte ses copains, et pis i va au téléphone. Et quand i r'vient, i fait, bon, d'où ch'est que j'in étos, là ? Et là, sin copain, i dit, bah, t'avos chés deux cuisses sur chaque épaule. Et là, i dit, ah ouais, et là, putain, j'ai bouffé s'chatte.